Hallo, jie aula. Mie jankat hia un soo woaren bie Enj komen met Gott sien dieret, heiljet Wuat, waut siene Wieed selfst sent un waut mie emma soo väl wieet es. Un ekj frei mie, daut es dit wada to jäwen. Auntofangen, Efeesa Kapitel 1, Varsch 7, daut es bie mie emma een wichtja Punkt. Daut Jesus derch sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft. Soo, wie sent derch Jesus sien Bloot sent wie loosjekoft. Un ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem un ons de Uagen fa de Woarheit opmuak. Soo, ons sent de Sinden vejäft, wan wie daut jleewen un vetruen. Varsch 13 sajcht daut, un soo wia et uk met junt, like soo es et uk met ons, wan wie de Woarheit jehieet haben, wuaderch wie jerat worden un aun am jleewden un aun Jesus jleewden, dan tieekjent Gott ons met dän Heiljen Jeist. Un Varsch 7 sajcht daut, daut Jesus derch sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft. Doa en Varsch 13 sajcht daut, un soo wia et uk met junt, dee jie de Woarheit jehieet haben, wuaderch jie jerat worden un aun am jleewden. Doa mott wie emma aun denkjen, daut es derch dän Gloowen, sajcht daut, un aun am jleewden, dan tieekjent Gott junt met dän Heiljen Jeist. Dan Varsch 14, aus uk een soo scheena Vespräakjen sajcht, un de Heilje Jeist birjt doafäa, daut wie daut kjrieen, waut Gott ons vesproaken haft. Doawäajen well wie nu aula siene Harlichkjeit lowen. Soo, wie kjennen siene Harlichkjeit lowen. Un ekj sie soo dankboa fa daut, daut to weeten, daut Gott ons haft aunjenomen, wan hee haft ons jetrocken un hee haft ons jewoschen met Jesus sien dieret heiljet Bloot un hee haft ons von sienen eenen Jeist jejäft. Un frei mie, soo, ekj sie soo dankboa, daut to weeten, daut to vetruen un nich bruck bloos horchen, waut aundre sajen doonen, un eena kaun selfst en Gott sien Wuat nenkjikjen un jleewen, waut Gott sien Wuat sajen deit. Un Ieeschte Johanes Kapitel 4, Varsch 13 sajcht daut, Gott haft ons von sienen eenen Jeist jejäft, un doawäajen weet wie, daut wie en am bliewen un hee en ons. Dis Varsch rät hia gaunz kloa, wan wie von nieem jebuaren sent, dan haft Gott ons, krakjt soo aus en Efeesa 1:13 sajcht, wan wie de Woarheit jleewen, dan tieekjent Gott ons met dän Heiljen Jeist. Un dan Varsch 14 sajcht, de Heilje Jeist birjt doafäa, daut wie daut kjrieen, waut Gott ons vesproaken haft. Un hia en soo Ieeschte Johanes Kapitel 4, Varsch 13 sajcht, Gott haft ons von sienen eenen Jeist jejäft, doawäajen weet wie, daut wie en am bliewen un hee en ons. Soo, wan wie von nieem jebuaren sent, wie haben eewjet Läwen. Daut es nich daut, daut wie ons mearemol bekjieren kjennen ooda irjentwaut. Wie woaren eemol von nieem jebuaren un daut es et. Wäajen Gott deit ons met dän Heiljen Jeist tieekjnen un hia en soo sajcht daut, Gott haft ons von sienen eenen Jeist jejäft, doawäajen weet wie, daut wie en am bliewen un hee en ons. Dan Varsch 4, leewe Kjinja, jie sent von Gott un haft dee aul besieecht. De Jeist, dee en junt es, es jrata aus dee, dee en de Welt es. Soo, wan wie derch schwoare Tieden derchgonen, wie brucken niemols Angst haben, daut wie woaren de Seelichkjeit velieren, wäajen de Jeist, dee en ons es, es jrata aus dee, dee en de Welt es. Un frei mie emma, daut to weeten. Un en Filippa Kapitel 1, Varsch 6 sajcht daut, Ekj hab doa eene goode Hopninj, daut dee, dee daut goode Woakj en junt, like en ons, aunjefongen haft, dee woat daut uk foadich moaken bat aun Jesus Christus sienen Dach. Un dee Hopninj hab ekj uk, bat dee daut woat foadich moaken, daut Jesus, daut Gott daut woat, sien Vespräakjen woat hoolen, wäajen hee haft sien Vespräakjen emma jehoolen. Kapitel 2, Varsch 13, Wiels Gott wirkjt en junt beides, daut Wellen un daut foadich moaken, soo aus am daut jefelt. Soo daut deit aula woaren soo aus Gott daut jefelt. Un ekj sie sea froo, daut to weeten. Mie jankat hia en soo en Reema Kapitel 4, Varsch 25, jankat mie to läsen, daut sajcht Jesus dit, dee doa, daut es Jesus, dee doa hee jejäft wort, fa onse Sinden to stoawen un von Doot oppjewakjt oppjewakjt wort, daut wie kjennen jerajchtfoadich woaren. Soo, wie sent jerajchtfoadich, wan wie von nieem jebuaren sent. Un dan jankat mie doa en soo Reema Kapitel 5, Varsch 1, doa auf to läsen, waut mie uk een wieetvollet Enj es. Daut sajcht Jesus dit, Wiels wie derch dän Gloowen jerajcht jeworden sent, hab wie Fräd met Gott derch onsen Harn Jesus Christus. Hee sajcht, Wiels wie derch dän Gloowen jerajcht jeworden sent, hab wie Fräd met Gott derch onsen Harn Jesus Christus. Von hia jankat mie en een Varsch to gonen, waut eenje jleewen, daut meent onsen Kjarpa to moaken, daut es oba de Seel, wäajen hia en soo sajcht, daut hab wie Fräd met Gott derch onsen Harn Jesus Christus. Un dan sajcht, Wiels wie derch dän Gloowen jerajcht jeworden sent, hab wie Fräd. Soo, wie sent derch dän Gloowen jerajcht jeworden. Jesaja Kapitel 3, Varsch 5, doa wiest mie daut han. Wan eena de Bibel läsen deit, dan kaun eena veleicht seenen, doa unja sent aunjeschräwen, wua doa daut hanwiesen deit, dan kaun eena bäta jan Thema doa vestonen, waut daut es. Un mie es daut emma väl wieet, daut doa nu to gonen. Jesaja Kapitel 53, Varsch 5: Doch wia hee wäajen onse Sinden veletzt, Jesus Christus. Hee bruak unja ons Vegonen dol, opp am lach de Strof, dee ons heel muak. Doaderch daut hee de Schläaj kjrieech, sent wie jesunt. Soo, wie sent jeistlich jesunt jeworden. Un ekj sie dankboa, Gott sien Wuat auntonämen aus Gott sien Wuat un daut stonen to loten fa Gott sien Wuat, nich daut wie proowen to waut aundret to moaken. Un ekj frei mie sea, daut wie kjennen jesunt sennen, seelisch jesunt sennen, un daut wie daut weeten, daut wie eewjet Läwen haben. Wan Jesus daut nich wudd vollbrocht haben, dan haud wie bloos nich eewjet Läwen. Un Psalm 103, 1 derch 6, wua ekj läs, daut sajcht hia, es dit, eent von David siene Psalmen: Loft dän Harn, o miene Seel, un met aulem, waut ekj sie, loft sienen heiljen Nomen. Loft dän Harn, miene Seel, un vejät nich, waut hee die Goodet jedonen haft. Daut es de Seel, daut es nich de Kjarpa. Dan sajcht daut: Dee die aul diene Sinden vejeft un aul diene Krankheiten heelt, dee dien Läwen vom Vedoawen rat un met Jnod un Metleet kjreent, dee dien Velangen met Goodet tofräd stalt, soo lang aus du läfst, daut du wada jung un stoakj woascht aus een Odla. De Har schauft Jerajchtichkjeit un Rajcht fa aulem, dee Orrajcht lieden, jo. Waut soo wiet doa, un wua wie doaraun denkjen, wan du sajchst, dee die aul diene Sinden vejeft un aul diene Krankheiten heelt. Un waut es daut fa eene Krankheit? Daut es krakjt daut onse Seel nu kaun jesunt sennen, un dee rät to de Seel, dee rät fa de Seel, jo, dee rät nich wäajen dän Kjarpa. Un dan hia soo, Reema 5:1, waut noch eemol aun daut doa wia, daut sajcht, es dit: Wiels wie derch dän Gloowen jerajcht jeworden sent, hab wie Fräd met Gott derch onsen Harn Jesus Christus, derch dän ons de Wajch opjinkj no de Jnod, en dee wie stonen, un wie freien ons en de Hopninj, Gott siene Harlichkjeit to seenen. Nich bloos daut, oba nich bloos daut, wie sent hia uk froo, wan wie lieden motten, wiels wie weeten, daut wie derch Lieden lieren jeduldich, staunthauft to sennen. Staunthauft sennen but onsen Charakta opp, un daut werkjt en ons Hopninj. Hopninj lat ons nich to Schaund woaren, wiels ons derch dän Heiljen Jeist, dee ons jejäft es, Gott siene Leew en onse Hoaten jegoten es. Wan wie von nieem jebuaren sent, dan es Gott siene Leew en onse Hoaten jegoten. Noch eemol läsen daut latste Enj. Dee ons jejäft es, Gott siene Leew en onse Hoaten jegoten es. Soo Gott siene Leew es en onse Hoaten jegoten, wan wie von nieem jebuaren sent. Un dan sajcht daut wada: Aus wie ons selfst nich halpen kunnen, storf Christus fa ons Gottloose to rajchte Tiet. Doa wudd schwoa wäa fa eenen jerajchten Maun stoawen, doch fa eenen gooden Mensch mucht sikj daut wäa woagen to stoawen. Oba Gott wees ons siene Leew doaraun, daut Christus fa ons storf, aus wie noch Sinda wieren. Woo väl mea dan, nu daut wie derch sien Bloot sent jerajcht jeworden, woa wie derch am von Gott sien Oaja veschoont bliewen. Dis Varsch es mie emma sea väl wieet, daut to weeten. Wan wie von nieem jebuaren sent, daut wie derch Jesus sien Bloot von Gott sien Oaja veschoont bliewen doonen. Un dan wada, aus wie noch Gott siene Fiend wieren, worden wie derch sienen Sän sien Doot met am veseent. Un nu daut wie jerat sent, woo väl sechra kjenn wie ons de Radunk doch sennen, wiels hee en ons läft? Daut jeit wada krakjt no dis Varsch, daut Gott haft ons von sienen eenen Jeist jejäft, doawäajen weet wie, daut wie en am bliewen, un hee en ons, no ieeschte Johanes Kapitel 4, Varsch 13, jlikj wie daut. Un dan hia soo noch Varsch 11, Reema 5, Varsch 11. Un nich bloos dit, wie sent uk froo en Gott derch onsen Harn Jesus Christus, derch dän wie de Veseenunk jekjräajen haben. Ekj well noch eemol een bät väl mea aunsajen, es dit. Un nich bloos dit, wie sent uk froo en Gott derch onsen Harn Jesus Christus, derch dän wie de Veseenunk jekjräajen haben. Wie sent uk froo, daut wie derch Jesus Christus onse Veseenunk jekjräajen haben. Wie sent uk froo en Gott derch onsen Harn Jesus Christus, derch dän wie de Veseenunk jekjräajen haben. Un ekj sie sea froo daut to weeten, ekj sie sea dankboa daut to weeten, daut wie de Veseenunk jekjräajen haben. Ieeschte Petrus Kapitel 1, Varsch 18 sajcht daut: Gott haft dän Pries jetolt, junt von de doodje Wäaj rauf to raden, dee jie von june Väaelren metjeorwen hauden. Un jie weeten, daut wia nich met Selwa ooda Golt passieet, oba hee betold daut fa junt met Christus sien Bloot un Läwen, daut Gott sien Laum, un daut kjeene Sind ooda Onjeschekjtet wia. Soo, ekj sie dankboa daut to weeten, daut Gott haft dän Pries jetolt. Un daut Jesus ons wauschen deed un daut wie nich mea brucken Jerajchtichkjeitswoakjen opptowiesen haben. Doa sie ekj emma sea dankboa fa. Ekj frei mie sea, daut to weeten un daut to jleewen, daut wie daut nich brucken. En Titus Kapitel 3, Varsch 4 bat 7 sajcht daut: Oba aus ons frintlicha Gott un Heilaunt ver dän Dach kjeem, met woo goot hee aule Menschen wia, rad hee ons, daut wia nich, daut wie Jerajchtichkjeitswoakjen opptowiesen hauden, daut wia ut sien ieejnet Metlieden, wie worden doaderch nie jebuaren, daut hee ons wausch un derch dän Heiljen Jeist nieet Läwen jeef, dän hee derch Jesus Christus, ons Heilaunt, rikjlich äwa ons komen leet, daut wie, nu daut wie derch siene Jnod jerajchtfoadich worden, nu daut wie derch siene Jnod sent jerajchtfoadich worden, Oawen sent, wiels wie de Hopninj opp eewjet Läwen haben. Un dit es werkjlich eene läwendje Hopninj, daut eena daut weet, daut eena eewjet Läwen haft un daut eena weet, wan ekj hia stoaw, sie daut ekj woa bie Jesus sennen, un ekj mucht bloos, daut en jieda eena daut kunn soo kloa sennen met Gott sien Wuat un daut kunn soo vestonen, daut wie eewjet Läwen haben un daut daut nich es, daut wie noch sellen Jerajchtichkjeitswoakjen opptowiesen haben. Daut es nich, daut wie Jerajchtichkjeitswoakjen opptowiesen hauden, daut wia ut sien ieejnet Metlieden. Wie worden nich derch daut von nieem jebuaren, daut wie daut aules doonen, waut de Kjoakjen velangen doonen un daut wie aule Rules nogonen, Räajels nogonen doonen, aule Jesazen, aules, daut es ut Gott sien ieejnet Metlieden. Waut soo wiet hia, mucht Jesus sien Wuat säajnen. Ekj wensch junt aula eenen jesäajenden Dach wieda.